Hrona Viachhâh a saituhpazy, eima Beipa Zisu Krista moh ta ei cha naoh ei. A daihti ta liata he program hmâ heih thei awpa ta a ngiachhiena maniah tosatuhpa eima Beipa moh cha reithaipa ta y mawh sy. Amen. Atanoh ta palôhru liata veipa hneipa ta Khazohpa ta vârâh saina kaw tawhta eina pasaisapa hmozy vaw reih aw na ta, nahthlie khoh a chhih kaw la, châ thlyu vei. Bie hmeiseihpa he nahkhaoh liata ngiaryh a chhih leipa ta, thohna eima tlâh nawpa thohna he pahâ leipa ta kha ta, ano deikua cha a nietuh ta a nie thlyu awpa byuh ta a tlâhkhei tyh. Eima tlâh nawpa ta thohna he pasana rakha liata a mawngâpa hei ta kha tu ha na, pahâ lei tu ha na, pasa tu ha na, riethei a chhih tu ha na tahpa ta nie khoh lei sala, thina lâ thlô a chhih aw. Eima râh he pasa hai ta, atanoh Beipa ta thohna maniah a piepa he a kha, thokha hluhpi la nie thei ma pi. Thohna eima nie khoh lei vâta, pasa tawhta, pasa eima tao chhao pahno leipa ta thina lâ thlô a chhih haipa eima hluh ngaita. Chazy châta atanoh ta Beipa ta bie he program sipa leipa ta maniah a piepa he, molei reih pasaona vâta, nahthlie leipa ta na y tla mawh tahpa ei chi. Khazohpa thlahpa baona ta vaw nahthlie mah y. Zawhana bo 6, châ 29 liata chata, Zisu ta ama hnohta, Khazohpa raihria cha he he a châ, a tuapa he a ngiapâ u la, tah ta chi ta. Khazohpa raihria cha he he a châ, a tuapa he a ngiapâ u la, tah ta. Bo 52 tawhta vaw reih heih tua aw. Chata Zuzy cha âmo sasyh liata bie a eipa ta, He chyhsa heta kheihta ma a sapa nie awpa ta maniah a pie thei aw, tah ei ta. Zisu ta ama hnohta, Hmeiseih tah ta, hmeiseih tah ta ei cha chho ei. Chyhsa Sawchapawpa sapa niepa ta a thisaih nama doh hra leipa khiahta la, nâmo ta hrona hnei vei ei chi. Ahyrai ei sapa nie ta ei thisaih a dohpa chata chhâzaw hrona a hnei haw. Noh chhâna noh liata ano cha ei pathao aw. Ei sapa he pati hmeiseihpa châ ta, ei thisaih he dohpa hmeiseihpa châ tlôh ta. Ahyrai ei sapa niepa ta ei thisaih a dohpa cha keima liata y thlâh ha tyh. Kei chhao ano liata ei y thlâh ha tyh. Paw zawhzi ta a hrohpa ei châpa hawhta, ahyrai nâ niepa cha keima zawhzi ta ano chhao a hroh aw. Paw zawhzi ta a hrohpa ei châpa hawhta, ahyrai nâ niepa cha keima zawhzi ta ano chhao a hroh aw. Amen. Abeipa reithaipa ta y mawh sy. He he avâ tawhta viachhâh a za chôpa cha a châ. Chi pathlatuhpazy chata viachhâh nie ei ta, ama thi hawpa kha cha châ vei. Ahyrai he viachhâh niepa cha chhâzaw ta hroh thlâh ha aw, tah ta. Cha biezy cha pakhyna lâ ta reih ta, Kapernaum khih liata a pachuna nona khata. Ei sapa he pati hmeiseihpa châ ta, ei thisaih he dohpa hmeiseihpa châ tlôh ta. Zisu thisaih nata Zisu sapa he doh awpa nata nie awpa hmeiseih na a châ tahpa kha, kha bie hrai châ lei khata, pawng ei sila. Sâkha Zawhana bo 9, châ 31 he vaw reih heih tua sila. Khazohpa ta moleipa bie a nahthlie tyh leipa eima pahno. Ahy bie ma Khazohpa ta nahthlie beih vei? Moleipa bie Khazohpa ta nahthlie beih vei tahpa eima pahno. Châhrasala ahyrai ta Khazohpa a chhy ta, a khohpa a taopa chata, Khazohpa ta ano cha a nahthlie tyh. Châhrasala ahyrai ta Khazohpa a chhy ta, a khohpa a taopa chata, Khazohpa ta ano cha a nahthlie tyh. Khazohpa ta ahy bie ma nahthlie ta, ahy bie ma a nahthlie tyh vei? A sia ngaita na tah tu. Ei vaw reih khao vâ cha, atanoh, eima râh liata heta thlahchhâna ziza liata a pai thlâh hapa a hluhzie Abeipa ta he bie tawh heta eina pahmôsa. Khazia, bo 6, châ 29 liata, Khazohpa raihria cha he a châ, a tuapa Zisu a ngiapâ u la, tah ta. A tuapa Zisu a ngiapâ leipa ta, Khazohpa raihria, chakaona raihriatuhpa eima hluh ha hi. Khazohpa ta a vaw tuapa Zisu a ngiapâ leipa ta, chakaona rai, ngiachhie chakaona rai tahpa ta, teina vâ zy, chakaona raihria liata a pahlaona vâ zy, awnanopa liata maohphaohna la vâ zy, thlahpa leidiana y vei, tah ta. Zisu a ngiapâ tlôh leipa ta, Zisu hnei tlôh leipa ta, chakaona rai, Khazohpa raihriapa he hraoleina cha, a hriatuhpa cha hriathla thlina cha, Khazohpa ta a sa leipa, Khazohpa ta a pasasa leipa, a vaikhei leipa, ngiapâtuhpa a tahpa chakaona raihria a châ tyh. Chavâ chata a sia ngaita ta eima hmô. Atanoh chakaotuh a tahpazy, ngiachhie chakaona raihriatuhpazy, awnanopa liata eima chânapazy, maohphaoh awnanopa ta maniah a piepazy he, Khazohpa a ngiapâtuhpa eima châ leipa châ khiah la, eima raihria eima chakaonapazy he hraoleipa dei a châ. Thlahpa leidiapa kaw tlô thei vei na. Program phana rakha liata, dâhzy pakina rakha liata la, a su pie aw na châ aw. Anodeikua la sia kawpa ta, a tuapa Zisu a ngiapâ tlôh leipa ta Khazohpa raihria cha hraoleina a châ. Khazohpa raihria cha he cha a tuapa Zisu a ngiapâ he na cha châ. Zisu a ngiapâpa he na. Zisu pachhatuhpa ta a hneituhpa, Zisu ta a chareih khatuhpa, Zisu hneina chôta raihriapa he na chakaona hmeiseihpa na a châ. Johana bô 9 châh 31 liata Khazohpa ta moleipa bie nahthlie tyh leipa ta tahpa eima pahno. He hi. Atanoh thlahchhâ ei hluhpi, thlahchhâ ha dei, thlahchhâna chhy tyh vei. Atanoh tlâh rai hawhta zy, a pahruapi ta, awnanopa ta zy, fellowship ta hawhta zy, pi via sari cha hawhta zy ta, eima râh phanawpa ta thlahchhâna cha hluh tlai ma ta tu. A chô tawhta, a tao tawhta, sutna tawhta eima thlahchhâna zy hi. Avâ tlô leipa, ziazy liata a siepa, a tâh thlâhpa khazia eima y tlôh tahpa he bie reih ta ei pachâ tyh, khazia ma? Khazohpa Zisu Krista a ngiapâ tlôh leipa ta, pi pathi tlôh leipa ta, ro khona hnei tlôh leipa ta, moleina cha Beipa na ngiahthai tahpa ta Zisu awsaonapa, a tao pathi khona hnei tlôh leipa ta, eima khozie hawhta Khazohpa raihria pachhuahpa ta, eima sawzy, unawhpazy, eima nô pawzy, eima kyh pachâpazy, ro ei sala, molei seichâna tawhta, sahma doh khao vei sala, paritheipa seichâna liata ta lei vei sala, hlaotloh ei sala, châ kaw thai sala, exam liata tao pha ei sala, tahpa ta khokheina vâta Khazohpa awsaonapa hi na. Moleipa, pi pathi leipa, Khazohpa khopa tao beih leipa thlahchhânapa cha, Beipa châta hraoleipa na châ. Abeipa kaw tlô vei, Khazohpa ta nahthlie vei tahna châ. Atanoh, pi pathi leipa eima râh lia eima hluh ngaita tah theipa na châ. Ngiapâtuhpa Krizyhpa moh phaoh ta thlahchhânapa he, Abeipa châta chhy tlâh châ vei. A khopa taotuhpa, ahyrai Khazohpa chhy ta, ano chhytuhpa, ano khopa taotuhpazy bie na nahthlie tyh. Khazohpa khopa tao, ano chhy ta, thlahpa ta hmeiseih ta ano chhytuhpa, ano khozie ta hro ta ano khopa taotuhpazy thlahchhâna, hianapa Beipa ta bie nahthlie tyh. Eima râh liata Khazohpa khopa taopa eima chhy vâta eima râh he moleina tlu ta kho ta la. Hmô theipa ta la he he, phi aw va chô vei. Eima hrozie ta, eima taozie ta Khazohpa palysa tlôh leipa ta, Khazohpa kho tao tlôh leipa ta, eima thlahchhânapazy hi. He la Zami liata, hia ei chi ta, nama hia pasu lei vâta hmô vei ei chi, mania a tah, tahpa he ta. Eima hia pasu lei vâ dei châ vei, a hiatuhpa kha ta Khazohpa khopa tao tlôh va, Khazohpa chhy tlôh va, thlahpa ta hmeiseih ta Khazohpa reithai thei tlôh va. Cha hawhpazy thlahchhâna cha eima râh lia hluh ngaita. Khazia Khazohpa ta mania a chhy aw? Eima hianazy, eima thlahchhânazy Khazohpa chhy tlâh châ awpa ta cha, a khopa tao ei sila, thlahpa nata hmeiseihpa ta Khazohpa cha chhy ei suh u. Cha cha na thlahchhâpa, eima hiapazy hlaotlohnawpa thabypa cha châ. Abeipa khozie ta eima mohôh leipa, Abeipa khozie hawhta eima chhihtha leipa thyutliapazy, eima sawnawhzy. Atanoh, Abeipa vaw patlâh la, Abeipa vaw pachha la tahpa ta eima hianapazy hi. A hiatuhpa kha ta Khazohpa khozie ta ei hro ma, Khazohpa khopa ei tao ma, Khazohpa palôh ta hmeiseih, thlahpa ta hmeiseih ta ei chhy ma? Eima moh pasia ei suh u. Ei thlahchhâna chhy ta ei kho khiala, Abeipa palôh patlâhpa peimawh, Abeipa khozie ta ei hropa peimawh. Abeipa chhy tlâh châpa ta ei hropa peimawh. Chata châ lei khiala thlahchhâna chhynapa y hei va châ. Moleipa ei châ tahpa pahno ta, keima sasyh ta tao pathi thei khao na tahpa pahno ta, Abeipa moleipa ei châ, he seichâna tawhta pua vei kha, na bao la, pachha la, na Thlahpa Pathaihpa ta na bao la tahpa ta thlahchhâna zy. Molei ro ta, molei ro khonapa, bao a hianapa, pachha aw ta a hianapa zy he Abeipa ta nahthlie tyh, a chhy tyh. Cha hawh châ leipa ta ro kho tlôh leipa, a tao pathi kho tlôh leipa, molei ropa châta thlahchhânapazy. Hmo pa hmo vâta, keima Khazohpa reithai kho tlôh lei, Khazohpa khozie ta hro kho tlôh lei ta thlahchhânapa he, Paw kaw tlô vei na, a chhy theituhpa kaw tlô beih vei na, a tlô chôta a chhy tlâh ta ro vei na. Cha cha eima patu pasiapa peimawh. Cha cha na eima râh liata thlahchhâna hluhpi zy he Abeipa châta râh pa ha châ thei khao leinapa châ tyh. Hiatuhpa ta hmô tlâhpa ta hia sa. Thlahchhâtuhpa cha ta Abeipa palysa sa, Abeipa khozie ta hro sa, Abeipa reithai sa. Cha cha na eima râh tlânawpa peimawh a châ. Abeipa khozie ta, Abeipa bie hawhta eima chhihtha leipa thyutliapazy. Atanoh laiseihnapa he he, a chi ei vaw reih sia kha, nô nah paw hluhpi châta pasa thei aw he he. Reih lei thai châ vei na. Khazohpa ta ngiapâna ta maniah pahmôsa hapa châ. Sôh pathaih leipa, a do leipa ta eima hneipa hmâpa ta, he hawhta ei vaw reih kha, Abeipa aly tlâh a châ leipa hmo zy hmâpa ta eima mohôhpa, a laiseihpa, eima saw thyutlia, eima thyutlia nahzy hi, Sâtâ sadô liata a ngiakô ta pôhpa, Sâtâ sadô liata a laiseihpa na ama châ tahpa he pahno thai ei suh u. Sâtâ leiphapa liata paripa lâ a pahaipa na ama châ tahpa he, eima pahno thaipa peimawh. Cha cha âmo ta la pahno vei, keimo ta la pahno pi na, thyutlia saih u, atanoh. Eima nô paw ta maniah ama mohôh dâh chô he, ama laiseih dâh pasia peimawh. Abeipa aly tlâh châ leipa ta achuna liata eina pasiesa ei ma? Abeipa aly tlâh châ leipa hmo zy hmâpa ta eima nô nah paw heta eina mohôh ei ma? Abeipa khozie châ leipa ta, Abeipa bie hawhta châ leipa ta, sôh pathaih leipa, hmo do leipa hmâpa ta mohôhpa, palaiseihsapa ei châ ma tahpa zy, thyutlia zy chhao ta eima pasiapa, eima pasiapa, eima X-ray tao awpa la peimawh. Chatah châ lei khiahta la, Abeipa aly tlâh châ leipa hmo zy hmâpa ta a laiseihpa thyutliapa, Abeipa aly tlâh châ leipa hmâpa ta officer a kaw châpa, Abeipa aly tlâh châ leipa hmo hmâpa ta achuna liata kaw hlaotlohpa, khizaw liata hlaotlohpa, raihrianapa, chakaonapa, maohphaona a chabapa zy he, eima râh châta tao pathina rai hria pha thei khao vei ei. Sâtâ sadô liata, Sâtâ sadô tawhta rai hria ei ta. He zy he Krista thisaih ta tao awpa ta, maohphaona a chabatuhpa zy châta, Abeipa baona hmeiseih, a dona hmeiseihpa liata y tahpa eima pahno awpa chô a za peimawh ngaita. A ru na thli ru chhôh ta theina, na palôhru liata he bie hmâpa ta thlahpa ta châ pahmôsapa khoh. Abeipa baona ta, sapa ta châ leipa ta, hmotaotheina châ lei ta, thatlôna châ lei ta, Thlahpa ta châ se tahpa ta, Zekaria liapa ta bie kha. Khala khata kua hnôh ei sila, chalia chata baonapa, tlâna lâthlôh a chhina y. Eima laiseihna, eima hlaotlohnapa, eima ngianapa, eima paw ngianapa, eima phanapa lia heta Sâtâ ta taopa khazie tlai ma hnei aw? Ei pachâ teh, atanoh khi liata a khih ngâ haipa zy, Zisu ei pakhy ngâ lai sy, ngiapâna ta Abeipa ta na pachâsa teh ta. Keima tlai heta khi liata na khih na ta kho. Abeipa nata Sâtâ heta nama lia khata ama taopa, a vaw raipa, a vaw chupa chai sala, thlahpa ta y awpa, thlahpa ta a di awpa, a khih ngâ awpa, khazie ma y pi? Eima tao bie na ngiakôpa zy, eima hmo hnei a ngiakôpa zy kha, Abeipa aly tlâh châpa hmo, sôh hmâpa ta chaleipa châ ma? Eima o pha ngiakô zy hi Abeipa nata Sâtâ ta, he la keima ta vaw na tah ei sala, eima o chô liata ma ngia viapa zy, o bazy, alei hawh la vaw tah tu. Chô na chô ta eima râh a bao kha ha chi vei hi, Khazohpa phazy he. A ngia chi pachhuahna vârâh liata ning u. Eima khizaw he saih ei su, a dona pazy hi. Thokha hluhpi ta a dona ei thôhna pua aw tahpa ta pachâpa palôhru phaohpa zy ta ma la râh a dona pazy he ama pachâ. Eima khizaw ma châ ta palâsapa la, eima pahrâna eima khizaw ma ngai he pha vei khona, pha khao vei na, a do khao vei na tahpa ta maniah palâsa thei. Chavâta chata a tao pathi awpa eima hnei khiah la, he hmâpa heta eima saw nah, Abeipa khoziepa châ lei ta, Abeipa aly tlâh châ leipa hmo hmâ ta eima saw nah hlaotlohnapa, cha hlaotlohnapa tawhta ama laiseih châ lei ta, âmo ta napa pachâ papua ta, a teituhpa zy eima hlaotloh leinapa he khazia maw? Âmo deikua bai awpa châ vei, âmo hlâta peimawh viapa cha nâ nata kei, âmo Sâtâ sadô liata a sotuhpa, Sâtâ leiphapa liata parituhpa, nô nah paw nata he liata maohphaona taopa a hneituhpa zy he, a tao pathi awpa nata, Krista sapa nata thisaih ta thlahpa ta tao pathi byuhpa eima châ. Krista sapa, Krista thisaih bâtina liata a bâti ta, moleina diachhao tawhta pua ta, Khazohpa sapa nata thisaih doh ta, Zisu sapa ta nie ta, Zisu sapa liata, Zisu sapa thisaih ta thlahpa a byuhpa eima châ. Cha châ na eima tlâna hnoh cha châ. Zisu ta, ei sapa he nie pati hmeiseih vâna châ ta, ei thisaih dao hmeiseih na châ ta. Eima nie ta eima dao tuhpazy kha. Chalâta eima pal leipa ta eima thlahpa ta châ châ leipa châ khei la. Atanoh he eima sona ama nie awpa, Zisu sapa nata thisaih vâ hmeiseih ta liata eima pari leipa ta châ châ khei la, he liata Biehrai ta mohôh kha ta. Atanoh he, Sâtâ leiphapa liata pua ei ta, ama kaw laiseih ta la, tao thei vâ, châ khao tuh vei. Chavâta atanoh he, ama dei kha châ lei vei ta. Leiphapa, Sâtâ leiphapa, Sâtâ sadô liata a sawtuhpa nô nata paw, eima zydua heta, Zisu sapa nata thisaih, Zisu thlahpa ta a tao pathipa. Zisu liata bâtina thiehpa ta a bâti byuhpa eima châ. Khazoh lâta kua awpa a byuhpa eima châ. Cha chana eima tlâna hnoh, ei chhôhpa cha châ. Cha liata chana a tao pathina hmeiseihpa eima châ. Eima hro hei thei nawpa ta, eima tlâ hei thei nawpa ta cha, Zisu ta, ei sapa, Paw zawhzi ta a hropa ei cha pahno ta, he rai na ni pachâ keima zawhzi ta na so hro. Paw zawhzi ta Zisu a hropa hawhta, Zisu zawhzi ta eima hro he a hropa zo awpa ta a byuh. Zisu zawhzi ta hropa zy vâta, eima khizaw he eima hmâh leipa châ khei la. Nô nata paw saih u, thutliapa saih u. Atanoh, eima râh he leidiana lâpi a chhi hai. A lei ta lô ta. Eima râh chô liata hmâh ei zy he la a lei aw. A lei lei awpa chi sapa zy pi hi, a pahrâtuhpa zy pi hi na tao pathi byuhpa châ pi. Chavâta chata chhâ ro te vaw rei khao vâ cha thutliapa zy pi chô. Eima nô nata paw X-ray ngai su. Nô nata paw zy pi chô ta eima padao leipa ei châ khei la, eima sawzy kyh pachâna vâta, kyh ngâ vâta, leidia ngâ vâta, mopha ngâ vâta. Krista vâta tao pathina vâ. Krista zawhzi ta tao pathina vâ. Mopha ngâna vâ liata khata tlâna hmeiseihpa y. Krista vâta kyhna vâ mopha ngâna liata he. He, mata mopha pazy vâta, nô za hmia chi vâta, he khizaw liata, hro ma pazy vâ, he. A ngâna vâ, hmeiseihna vâ kho. Kha hro kha na Khazohpa ta mania kho. Chavâ chata eima tlâ nawpa ta peimawhpa cha, eima tlâ pazy nawpa ta peimawhpa cha, Paw zawhzi ta Zisu hropa hawhta Zisu zawhzi ta eima hro pazy nawpa ta peimawh. Atanoh ei vaw rei chanei kha heipa cha, Zawhana bu 6, châ sâh no, châ sâh kei liata. Zisu a ngiapâ hmeiseih tlôh leipa ta, Zisu liata thari thla tlôh leipa ta, pih pathi hmeiseih tlôh leipa ta, Khazoh rai thata eima hriapa zy, thata eima chakaopazy, tiama papuapa ta keima chakaopazy he, thlahpa mie leidiapazy pachha nawpa châta tlô vei na, thlahpa mie leidiapazy pachha nawpa ta cha, Zisu a ngiapâna chôta, Zisu liata thari thlâhna chôta Khazohpa raihria chakaona vâ he na a châ. Chacha na eima râh liata chakaotuhpazy pi ta eima châ bâ ta eima ngiapâpa a châ. Abeipa zydua châta byhnâ pie mawh sy. Amen. Thlahchhâna ei vaw hnei aw. Abeipa eima Paw, keima ngiapâ châ ngaitatuhpa, eima râh liata thei tlyma hluhpi, moleina sadô liata a paw ngâ haipa, a laiseih ngâ haipa ei châ tahpa pahno leipa ama y. Chazy cha, a khotuhpa, a sâtuhpa nôpaw zy chôta, Sâtâ sadô liana, Sâtâ leiphapa liata na ei pari hai tahpa chô a pahno vei. He sermon a nathliepa ta pahnosapa ta ama y vâta nama cha reithaipa ta y mawh sy. Zisu Krista vaw vâta maniah pie vâ Thlahpa Pathaih chata, Zisu Krista sadô liata ama laiseih thei nawpa ta, Zisu Krista zawhzi ta ama hropazy thei nawpa ta, Zisu Krista cha nama vâta a hropa hawhta, Zisu Krista zawhzi ta eima hro thei nawpa, eima hropazy thei nawpa ta maniah bao la, he sie palihpa heta maniah patlâh la, maniah padao la, maniah chhihtha ma y. Abeipa Zisu Krista moh ta ei cha hia. Amen.